Tang pen khanduli achomang atum adui hoi along kether kehap. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lasnon angton pen birta arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong Langhemphi pen Mokoiram kachiling atovar, Am-i arong adung Karbi atum arnivang harlong kachetheng adim, pini Karbi atum harlong chetheng bom ahut pada por phai 10 malom otlang no chomang atum vang pen kether kehap tekang abirta nelitum Birta Live asai hem along nangpale. Bangso birta kelong pen mamat Langhemphi pen raikom saikhim, KSA lapen pherangke atum chelangsi adim aklong an pale dunlo. Lapen haladak kesung kephovek abangpi abangphu atum pen pherangke athengno pachini ponke inut achomang Martin Lalu pu abang ke hele mate risim kangtang pensi nangtherlo. Lapen anut kaprek atum ke nopak lapen kaibongsi otkrailo. Nelitum kaphere kathiri kejok netum kam klemkledetsi hem chevangjuilo pusi than pachini pon. News Desk, Birta Live. Sima thapon jinte. Pena pen nelitum keklemji ke lasi nanglitum aphan nangchoningri dunlo, arleng kethe aphan sitame nelitum aphan ke un asonte hadaksi nanghongdun klung nangji. Netum me choklemkle chodamde pote cholongle junlongle mati, keduk keboi penang mati di. Lasi hadak abang ke police atum pusita kaike patrolling ke bang be nangji pusi choningri dunlo. Nangli men kopilo ne? Neli ke Medil Timungpi. Medil Timungpi Am-i. Am-i pen. Ana kaprek kaprek asakuri puta netum ke cholongle, klem thekthe, kerap achohang puta netum me chohanghe pinlang lasi. Dak pen netum choklem bomlo, choyor long bomlo lasi, cholong bomlo lasi netum ke bang la-an kaphere pusa netum ke phere bomdam bomlo sita netum la-an kaphere pusa la-an pini an ke netum kesung phopelang. Sita pini arni ke netum aphan ke hele komat pen nangkethersi netum ke hem chevangdun nangkoklo. Vangve asonte thilot po mene. Vangve pulote netum ke thilot po mene. Ko-an apor alomlo laso agotu? 10 malomsi dolang, 10 parchet si dolang. 10:15 minute malomsi dolang. Arleng do. Ko-an, arleng chomang atum kevang mane first kevang ke hadak bangphli. Hadak netum aphan kam klemri, arleng chomang kaheno dopo alangtum si chipu. Laso adet pen ke alangtum abang ke netum ke la-an ta ketheng keklemlok lang. Bang nangpaphere chot bon, lapulo he. Ansi ha aphi ansi nangtum damde pulote dak ke monit kaheno do apot nangtum pine kesung phopo. An ke hidi pen sunduklo latum, ha hidi anle an ke kopipi alamlo ne alangtum hi an chepasilurlo, anpar ke ha parai abang ke langlo, la Martin pu abang ke ingilun pensi, hele pensi netum aphan nangtherlo. Aponatlo. Anpar Pini kotona mane lapu helo, netum abang adak Am-i arong methang a-quarry along harlong chetheng damlo. Harlong chetheng bom ahut chomang atum abang vangpak amat, nopak nang-ok krero ladak ke harlong thengri pusi nangpulo, mane netum abang thakdunlo. Dak ke methang havar apot netum ning hanglo, netum methangsi chukhuli methangsi kachesomar adim apot netum methang ke kechoklem long nangji, mane netum theng bomlo, theng bomlo sitame alangtum abang hele kaman pen aru vanthusi nangther thulo, amat netum ke vangruklo. Mane areng nangpiso lason do ma nang? Areng piso abang ke avelang, sitame nangtum katnoi katke te nangke-apji, lasonsi alangtum abang chesiklo, mane netum kaphere duk amat vangruklo. Hele kedo ma kevang? Hele kedung itheklong ke ibong nat. Martin si ke-ot ahele ke. Amen ke chini ke di. Martin veklo lake, ha parai ke. Amen akur. Martin Lalu. Martin Lalu. Ahele ke-ot abang Martin Lalu. Ha parai masi nangkejongdunlo abang ke. Te ap-elang ma? Ap ke ap-elang. Longson te nang. Longson te nang-appo, netum me nangkethilo, malo, ante netum me chedandunpiklang, netum methang havar le pu. Chomang aphan, methan aphan anta nangkethupi pu amat neli abang ke, nang methan kethuji pulote neta lapusi kejar. La kene harlong kebuk apot do mati di, lapensi neta kejar. Methan aphan jongsi nangkethupilo pute neta nangkethilo pu ma. O kabriu pu ma, neta o ubriu pudunlo ke. Anpar ke suntuklo, anke ha hidi anlelo, anpar ke netum aphan bang nangpulo. Netum ne la-an pu apot nangtum ta damnon ta. Ko-an ke netum ta vangjuilo, anke vangjui, vangjui la-an ta netum vangvelang. Vangvelang mane netum ta kachoklem chodam adim apot, methang longle apot, netum ta ingthin chipithe nangchinghongthip nangpulo. Parai abang ke, ha parai laso hidi parai abang ke, hala Martin pu abang ke, hele pensi netum aphan pu ini pensi nangtharan ke la chomang atum dolo. Sho, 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 nga vaset ye kitu kibhoi, putanglo ke. Sho, sho mane anke kopilo la mane kopilo. Sho, sho mane duri, duri, netum ke hala aphan ke-ap, halatum aphan ke-appo, putanglo anke la-an ke netum ta sorludet, penso ke bang bang hini vet nat, amat netum ta la-an ke, o dam nangdante pu amat netum vangjuilo. Nanglitum hadak kopilo keklem binong ke? Keklem binong ke nelitum ke dak non ningkan kep ingkoi dolo, dak netum ke harlong kachetheng chot pensi, netum ke an dak kecholong, osomar ta dak pensi netum school kapachupudun, anpar ke bajar kachikhoros pudon jat punon netum ke ladak pen henlo kecholong kejunlong. An dak methang alongle aharlong pusi netum ke dak choklem dambomlo. Ala an arni pen netum kesung phuphe, pini arni netum la-an lo mane netum kesung kephona. Lasi netum dak kaphere katherik pensi netum ta vangjuilo. Lasi nanglitum aphan khobor nangpachinilo. Chorolo nanglitum ta nangkerap apot. Te nanglitum. Nangtum var kali apot itum ning hang linglo pene pulo mati. Kali tiko damnut, kali dam alam siksak i mala ingnut abang ke. Upak pu thu dap dap san. Itum ning hidi tiki longle ke nangtum ta kam klem longle pulo yo. Amat ke la thipai dum pu kanglem he. Pu pensi urlo hidi. An ngai chomang hadak hidi mena nang hanglon ke di. Itum ning sai tiki longle apot nangtum ta tiki nangne. Pu an ngai hala Martin abang ke son thengpi abin do hadak musik pupo. Pupo pu kala chomang dum hidi do phrok lo mati. Bangsi. Sing pu inut ke. Purit, pulo purit yo. Sopo. Amen kali sing kali. Sing abang kali aki bisi abang la. Dung kali ma. Dung bang bo. Menbon ko bang dul la. Ala abang labang lo. Hala bang pha nangpu mesen he. Kala inut abang nangpaslo rung lok lo ka. Itum na hidi klem longle yat longle le apot nangtum ta klemri dam horon da pu. Amat nangtum hala bang ta ada kedo hur ke bang ko ana baka amonit dolo nangtum. Itum abang krehini bak do ye. Harus krehini. Kedo pen pinso itum banghini niat ke. Motel atum abang hili pen piklang lo yat lo masi nangtum damot ko masi mo pini pina pulo ko masi nangtum ta vang ruk le. La pulo, vang ruk lo. Phere duk mati. Phere duk ka. Hala nupak dede phere re. Aga nupak dede pipi, bangphu isi ye bangphi. Bai pen si, hum dat si.